Kitabu cha Ayubu, muryango wa 33. Elihu anamuchemera Ayubu. Vikara Ayubu nu, ninakuvoya usirikize maneno gangu. Sirikiza kila kit'u ninichonena. Lola, ninagunula kanwa kangu, ludhimi lwangu lunamba maneno kanwani mwangu. Maneno gangu ganambola kahi za moyo murumwengu. Gago nigamanyago, milomo yangu indaganena kwa uaminifu. Roho wa Mulungu aniumba na p'umuzi ya iye mwenye nguvu zosi, nikunipa uzima. Nidzigizya, kala unadima, panga manenogo t'ot'ot'o mbere zangu, na upambane nami. Lola mimi ni here uwe mbere za Mulungu. Mimi nami naumbwa kula na ulongo. Kwa vizho k'una sababu ya kuniogoha, kisha sindakuhenda uremererwe. Ujeri wenye udzanena nikasikira, ndzasikira sauti ya manenogo. We waamba, mimi ni safi, sina dhambi, mimi ni mweri, sina makosa. Ela Mulungu adzanona makosa, na ananithala here hadhuiwe. Anafunga magulu gangu na nyororo, na kuzilola ngira zangu zosi. Ela ninakwambira haho una makosa, Mulungu ni mubomu kuriko mudamu. Kwani unashindana naye, na kwamba, k'andadzigizya hatha nenore mwenga? Mulungu nikunena kwa ngira tofauti-tofauti, idzaho mudamu k'aona. Nikunena mudamu kahi za ndoso, kahi za maono wakathi wa usiku. At'u magwirwaho ni usindzizi muziho, malalaho vitandani mwao. Gonya nikwahenda masirikize go anenago na kungiza uoga kwa kukanyakwe. Ili amugaluze mudamu kula kahi za mahendoge mai na kumusa lau husa na kudzionya. Mulungu nikuithizha roho ya mut'u isende winani, na maishage gakatsanongwa-nongwa na mushu. Mudamu nikungizwa lau kwa kupata ukongo, umuikao kitandani, na kwa maumivu gamwenderere kahi za misozaye. Hatha rohoye ikamena chakurya, na akasinywa hatha ni chakurya kidzo. Nguriye nikugoma kwa kuonda na kumbola migungundu iriyokala k'aioneka. Rohoye i hehi na mbira, na uzimawe u hehi na ao marehao kifwa. Ela hakikala na malaika hamwenga naye, mupatanishi mumwenga kahi za maalifu, wa kumwambira mudamu garigo ambirwago kuhenda, na Mulungu amuonere mbazi na amwambe, muokole, kwamba akatsatharamuka mbirani, nidzapata ut'u wa kumukombolera. Mwiriwe undauya mutsanga here wa muhoho, andaujolusha here wakathi wa ujanawe. Ye nikumuvoya Mulungu, naye nikugahokera mavoyoge, nikudza mbere za Mulungu na fwahiro, na Mulungu nikuika maut'uge karakara kaheri. Mut'u ye nikuimba mbere za at'u na kwamba, mimi nihenda dhambi na kukombosha hachi, kisha sirihizirwe bule. Mulungu wanithizha na kutharamushwa mbirani, nami nindaishi, nifurahie mulangaza. Lola, Mulungu nde ahendaye gago gosi kwa mudamu, ye nikugahenda k'ana mbiri hatha k'ana t'ahu. Ili auje rohoyo kula mbirani, na ang'alirwe ni mulangaza wa uzima. Hega sikiro unisirikize hewe Ayubu, nyamala, nami nindanena. Kala una rorosi ra kunena, nidzigizya. Nena, mana ninamala ninyese kukala k'una makosa. Kala k'una ra kunena, nyamala, unisirikize. Nami nindakufundisha hekima.